لاغ دوشه. ده بیگی بوخوس. بوخوسم؟ گرسنه برسنه ایسه تره یعنی؟ نه. بیگی بوخوسم. من نتانم بوخوسم ان کت و شلوار مره. کت و شلوار چروک کونه، چروک. کلاً آقای فراست فروشگاه دورون دانی کی پرنسیس خیلی مهمه، مره همیشه گویه شیمی پرنسیس باید خوب بو. خب. خب، می لباسان که تره نخوره ایتانه. خب، تی لباسان نخوره، تی پئرٚ لباسان چی؟ نه آقا، هم تره تاوده بیرون، هم مره تاوده بیرون. من الان دوباره بشه تو خانه بشه، تی کوته بکن، خب. تی جلیقه هم بکن، پیرهن شلوار امره بوخوس، بوخوس. آقا، کت و شلوار مره تنگه آقا، نیبه آقا. من بکنم کلاً پاره به. ان همه خوبی فروشگاه دورون تره بوگودم. تو هم ایتا خوبی امره بوگو. آقا، من همین که تره از اون باوردم خانه میاد لبجی باوردم. دانم، دانم، تو خیلی با محبتی. آقا، خب بکن، همه بکن، مره نیا کنم. آقا، من پرنسیس به هم خوره، پرنسیس چی بوگونم آقا؟ آقا، تو خوابم یعنی پرنسیس نخوابی. ایتا خوبی بوگو. تو مو حال به هم زنی. هی من خیلی مهمان نواز دوم، هی خیلی مهمان نواز دوم. تو مایی ما. گفتی ده الاخر می پریشان. جبران کنم تلفنش کردی. ایتا بهرنگ داری. ماما. ماما. چیسه خاطر نصف شبه دی بالا امان بوخوسیم. ماما جان، من عذرخواهی کنم، ا موقع شب مزاحم شما بوستم. ا بنده خدا لباس نشتی، من بامو ایتا روشن بابا لباس بیاوسم، ایچی فدم ان دوکونه که خو پرنسیس به هم خوره، فلان راست که آقا فراستم باید حرف زنه. اگه بگه ایتا بابا شبر. بابا روشن لباس اون سایز به. آقا اون سایز ایسه اصلاً. خوره. خب خدایا، من دیوان تا سال عقب دوگم دکه با سارا مره. مهمان. شما آخر. من لباس، لباس نرم، من لباس از کای بابرم آخر. ایچی باور، ا کت شلوار من نتانه بوخوسه. آخه کای لباس من فدا، حالا کی لباس من اندازه بیه آخر. او. تی پئر اون موقع شوی سینما. ایده بار لباس نمایشی نه بارم. گوشاد، گوشاد ایده دنفا دوکونه ده خا. خیلی خو، خیلی خو، بس همشی. بیه. حالا او صبور. ما دینن حالا چیه دورون دورون. هر تنه لباس گوشاد بوسته فتا دوکونه ده خا. حالا نصف شبه کی خانی بیدره آخر. باشه، تو شما درم. دی با خیال راحت بوخوس. اما ما خودی. باشه، بابا قیامت کودن دره. دی بوشو بوخوس. صبح زود شیم ده. خیلی خو، برو خاموش خاموش بوخوس. باشه. دوگودی ها؟ نه، کره دوگونه. من ده بوخوسم ها. دوگودم. دوگودی؟ ها. اندازه بو؟ ها. وای. قشنگه مثلاً. قشنگه. فقط ایچی. آقا تو با خرس زای کم. زای چی آقا؟ آقا خرس زای آقا. بهرنگ جان. چیا؟ ولی انه دوگودم امشب خب، چون لباس نشیم، ولی تی ور بومانه. زای کنه فروشگاهی نگویی، اما نه، پلیس. ایتا عکس خب. بگیر، آقا، یادگاری. عکس چی ایتا آقا؟ عکس. بهرنگ جان. نه، عکس نه. خوبه؟ خیلی خوبه. منم راحتم. ساعتی سه. نه. گرمه، پوتین ده دنشری، دنشری. نه. او خودش کلفت. آقا شب. حق داره خنده بو. به چه روزی دکفتیم، آخ ربی، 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 یعنی من تره بیگیرم. آقا اشکال ناره، بوخوس آقا، ایدش. هم بو، انه سی بو، مره خب، مسخره. ترس نخوری، بیا، من تره نیزه. شب بخیر آقا. شب بخیر. بهرنگ. جان آقا. بهرنگ. ها. خب، واقعاً دره من تره بگویم. آقا، من ترسیدم. ترسیدی؟ خرس می ورجا خوفته. خرس چی آقا؟ آقا، خرس زای، خرس زای بامزه. چی آقا؟ گوش داره آقا، خرس زای ده بامزه. چی روزی ده گفتی؟ تشویق گیفتی. جان. تشویق. بیده خب. بوشو بیرون. ها. بعد شی سمت چپ. سمت چپ و دوباره دیشی چپ. قبل از چپ آخری دی پریز دره. پریز بزنی، ای بوشو خانه شی تاته، اوی ده، شی نه، اوی ده. نیبه. چی نیبه؟ تنهایی. آها، دو نفر آدم شده، دو سی وزی بوشو ده، من دو سی نه نگه. یه هم پیلگی خانه، فقط ایتا دو سی دره. چرا نه؟ ای ده دو سی ده بخور. ولی ان شخصیه. اون مهمانه بشینه. کسی نیسه؟ نه، نه، او هیچکی نه. خب من بوشوم. آه، بوشو. الان تو آدم سرده. آره، آره، سرده، تی کلاه بر. بوشو، مواظب بو. تی خبر کسی نیسه. آرام، آرام بوشو. بوشو، بوشو. حتی بابا. بوشو، بوشو. تو جنگل بازی دره. بوشو، بوشو. آه، بیله کی زنایی خوشحال بوکوش. ایتا شوخی ده منم گودم. آقا، شوخی گودم، خیلی باحاله. بوشو، ببینیم چطوری ایسه. آره، دو بودی نواش مواش بازی بودی، شیر بچه بو، شیر بچه. چی خبره ما؟ الان نخوابی، نه خانه، من بخوسیم. ای چی سر صدا؟ روشن جان، هیچی، هیچی نی آقا، هیچی نی. اصلاً گفتن آقا چی ترسیدی؟ چی اوسه؟ من دختر، باوردی بیرنگ، باوردی بیرنگ. خنده بیدن بودم. شکر دادم. باشه، اشکال نره، بلند اشکال نره. من دختر، باشه. من دختر جان، دهن بازا کن بلند. چیسه، چیسه؟ بلند چیسه؟ شورش کو به جان. بابا، اشکال نره، نره، بابا، قند دره، چه تو شوره بخوره، خوبه. آخه شوره که خود درمانی. یه نمک تو کدی. مانی میشیش من خواب دو، دی من نتونستم تشخیص بدم نمک. شکر جان. خرس کو، خرس کو، دیگه دانی خانه. خرس نو بلند، خرس نو. بیرنگ رفیق بو، آقای زاره بگه، زاره. زاره بگه. آره. من ده لباس نشیم روشن جان، چی بگم؟ تو لباس عروسکی پروسکی دشی روشن. اونا دوگو ده. آها، بازیگری، بازیگری شیم بو. اونا خدا مو چه دنه شی، اونا دوگو نه آقا خاک بسر. شما اونا بیده بگم چه خاک زده. مهمانش می خانه مره بیگید. انقدر دیر بوم، دیر وقت بوم. آره. لباس اون سایز هیچ چنه شی نشی، من سایز لباس نشی، من اصلاً منم شب که خوستم تا صبح تکان نخورم. من ننم. چرا دیشب می سر درد کودی، می میلاد بگفت مادر جون بیا این دمنوشو بخور. خب. دمنوشو بخوردم تا نصف شب بیشتر. شکوفه مگم خود درمانی کودن نبایی. قند دره. نمک بده، نمک اشکال نره. نه، نه، هیچی نی. الان خوابی، با حالتی بلند بیسه. بیا. نه بابا، هیچی نی، هیچی نی بابا، هیچی نی. پشو اورژانس زنگ بزن. نه بابا، نه خیلی، الکی شرر دهن نگه هیچی. الان خواب، خواب. بهترم، بهترم. فقط، بابا، شما خیلی حال بکودم. عزیز خوبی؟ عزیز جان. بسیار خوبه. پیله مارجان، او زای بندی خدا و لباس شیر ده، شیر بچه بوره ایسه. او الان ده دستشویی نشو، دوباره برگرده اتاق میاد. باشه. او ممکنه تا صبح بتر بشه. شما ده، هی ده، بیسی. ده نترسه. بشه، ده نترسه. باشه، باشه. اورژانس برم نرم. بیمارستان. نه، نه. مادر جون بهتری؟ خوبم، خوبم قربان. خب میلاد چرا تره نگفته؟ میلاد که خبر داشتی، اون خودش من نمی‌دونستم این اتفاق پیش می‌افته که. الان تره گلاب بارم. مثل اینکه بابا ده خوشکه بزن، خود دستشویی نره. خب. گلاب بابا لازم شده. یخچال دون گلاب. گلاب، گلاب. چرا خود درمانی کنی؟ از سر تو کنه همین گردن دیگه باید. نه، نه، ابرار، ایزه بخوسم مره خوب. باشه، ما هم شیم بخوسیم. ایزه مره استراحت کنم. تو هم باشی، ایزه بشو، بشو. خیلی خوب، بشو، خیلی خوب، بشو. من باز عذرخواهی کنم، چون می‌ری که کسی ایه شیمی خانه مره بیگی. با چشم. من اقلاً در جریان بوبم. با چشم. یه وقت ناخبری کی بیده. الان خیلی شورو نخوری، خیلی شورو. نه، ده نخورم. خب، باشه، باشه. گلاب باز بهتر. بیا بالا می سر. گلاب چی بهتر. نخوری؟ خب، ما ایسا تیم رئیسم. خب، الان خوبی. نه، نه. ایسا با ما ایسا تیم رئیسم. نه، نه، شیمی دستان درد نکنه، ببخشید شما نگران بکودم. نه، الان شما بیشید شیمی ره بخوسید. شما بیشید ما مره ایسا. از خواب آرام تاودم. من مره چی بخوسم خوبه. خب، خدا. رو برابر، رو برابر. خب، دست شما درد. سلام، سلام آقا بهرنگ. صبح بخیر. از صبح تا سر راه دکفتی بیشی بازار، دو تا نان کهنه فگیفتی جا؟ اونه ای بلگم بخوری. ته مهمان تی منتظر آقا وره. آقا یه بالاخره آشی، حلیمی، کله‌پاچه‌ای، کره‌ای، ده ته بگم شیری، سرشیری. هیچی فگیفتی؟ نه خیر آقا جان، مانی مربای حفیظ چه بوده مربای. حفیظ دور نه. اونه بعد من رو بخور بس ده. آها، من تعجب کنم از تو. ماشاءالله پیلی پیلی، پیلی پیلی خانواده روشن پسری آقا وره. عیب آقا تی مار مربای بخوره، تی مار خمسه چه بوده اونه بخوره در شأن شوکت انیه. مهمان بان عالی‌قدری. عیب نیه. روشن بابا، مسخره گویی دری مره؟ نه ره، جدی کره گویم. وا، منم صد آدم فکر کودم جدی کره گویی. نه بابا، هم مربا مره بعدم مره بخوره، ولش کن. اتفاقا کره درست گویم. چیه؟ ان کیه باوردی؟ تو هر کس را تاو کره آوری خانه دیر خوزنی آقا وره. نه روشن بابا، شناسم فروشگاه زکان آقا، دیشب بامه بوته به من فده، من بینتم بوته. تو گبزی؟ معتاد دری؟ نه نه آقا، این فده نیه. سه بازی گفته دنی. و می پیرمرد می تاده بیرون می تنه بوسو. یک لحظه روشن بو، اصلاً می وجدان بوگفته آقا تو پر قو میان بوخوسی، او زی بیرون بوخوسه. بوگفتم آقا بیا بوتونم. ته غذا بزا نبدم. دنی که آدم خو مرغ سره بینه دوده چکه آب فده. ایته صبحانه بدم تاودم بیرون. بهرنگ، قرار نیه هر کس او خیابان سه بپرکه. تو نوسنی باری خانه گری. نه، نه، شناختیم آقا، آقا جان، بعد ام واقعاً فرقسیه. خیلی خو، خیلی خو، خیلی خو. ان میلاد کم بو، تو ایوردی اونه باوردی، یعنی دم دوزیه. تو چرا آقا دفعه، روشن بابا، دفعه. میلاد با من هیچ ربطی نره آقا. میلاد که شیمی فامیله. من ایته شبانه باوردم ده. میلاد از نظر من ایته سبول بی ملاله. جان خودش. اگه خوبی میسه بوده خوش اندرم تهران، ماشین تی باجی رو. چی بودی؟ هر گبه های بجی، های بجره کون. ماشین بی ماشین، اولدش که تصدیق ناری. ماشین چی؟ آقا، هم معلوم یه قیمت دور بزنیم، آقا. ای بدتر، اون بیدی چی مشکل دره که شو تهران ماشین قایتره بدگا. ا کارو نکونی یه بهرنگه. آقا، بدبینی روشن بابا من دارم چه نزم. من نخوری؟ بدبین چیه؟ آقا بدره. ایزه جدی بو ببره. بیا مثلاً بشو بابا. بشو، بشو، صبحانه بده. انا روانه کنی. نداری ای خوری ایورده صبحانه بگیر. بخو صاحب بیسه تا شب، تا نهار. آها. پا ساکی سرشون. دیوانه کنه دادم آقا زرا. یا الله، یا الله. سلام، صبح بخیر. سلام، صبح بخیر. سلام خانم پیرزاد، صبح بخیر. صبح شما بخیر، صبح شما بخیر. ببخشید بدموقع شیمه مزاحم بوستیم، واقعاً عذرخواهیم. آخه زای، تو زناکه دری جیگره بتر کنه ایدی شب. آقا، ای با آدم خو ماره ور خنده کنه. خانم پیرزاد، واقعاً عذرخواهیم. از این بابت هم خواهیم بگم، ایته لباس راحتی خواب ممره آورا. من یه غلطی بود مره. من پرسیس خراب، اما کو تنگ نتر. یه غلط نتنگ. نه. ولش کن، دوستانا، ولش کن، نه خیبه دوستانا. خانم پیرزاد، ام مربا هم خیلی خوب بود. آی، من گردم، گردم. بکشی تا گلم بشکنه، یا داره کشی بره. آخه چی ایزمانی تو رو دو بجه آقا بیرم، ولش کن، آقا، دادا، برار. خب، بابا، بتر کن، زای بتر کن. بس دنو، کار نری شما. آژانس دم در ایسه، ما هم باید بیشیم منتظر آقا. من پرسیس خوبه. عالیه، بیش، بیش. تو بیسا کردم. بشه ماما، شوندر، تنهایی شوندر. خب تنهایی بشه. آژانس چی بگی تنهایی؟ خب چه ساعت من بگی تا اوی برو، برو، نگردی چی؟ آخه، آخه فراز. چیه؟ وای. چی آخه؟ من شانه مره یاد شو. شانه مشکی داشتیم، من مو زنه مره. اره، اره بودیم. حتی بگه مو گنجه، مو یه حالت ده هسه. خیلی مزه هسه، شانه دگه به اون هسه، شانه تیشه کار آزه کنه. شانه دیشه بوی واسه جان، شانه نشتی، ایم که نشتی. اوه، راست وای، فروشگاه درو مره یاد شو، بنم اوه. فروشگاه می نه. بیشی معلم بو، بیشی معلم بو. من دی چی بگم؟ من داره ندارم بگم. تو امان نبایی، امان نبایی. بابا، آقا، آقا فراز دست راست. آقا، بس زود فراز نه فروشگاه. چی ربطی داره؟ تازه بوده هم دوباره خیلی بایم. اونه دی من نه، نه، من دی فکر نکنم با الان بایم. تره بازی نکنم دی اصلاً. نه بیدی نه. من دیشه تا صبح می‌خوام تیپرم نخفته، الان خفته. منم نخفته. ما همش تا صبح بودیم دی شیر بچیم به بار گفته. هر لحظه بگویی، من حمله کنه. بابا منه بابا. اینا مو ببینم. خانه دم دی آوردن دبانه. ای راش خانه به خانه کنه ساخت. تکم کام کنه سوستا کنم چرکه. خانه ای بیچیر بابا. بوشو احتیاط بوکون، بوشو احتیاط بوکون. بهرنگ، دی بیا دی بهرنگ. بو، بو، واز، بو، من نه. بیا بشو، بیا بشو. اینی خدای سر قوت انم ندایه. اوه، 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 اوه. ان خود بداشتی بیده چه کنی؟ بهادر، بیا ده کار دارم. بهادر، بیا ده کار دارم. بهادر، بیا ده نیام بکن. چیه؟ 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 تو کجایی دیشب؟ خانه چره نامویی؟ تو خجالت نکشی بوشویی مرده خانه؟ کم خورده دست درد تو نبوشویی بازی غوز بالای غوز. اصلاً تی گوشی چره خاموش کودی؟ ها؟ اولاً می گوشی خوره خاموش بو. خاموش بو. دوماً، نه تو، نه پئر، هیچی از دربارهٔ من هیچی نگفتین آخه. من چی بوکونم؟ نه تو زنگ بزنی، نه اون زنگ بزنه، هر دو تا طرفدار آقا ربیع. من چی بوکونم؟ یعنی چی بابا؟ دو طرفدار آقا ربیع یعنی چی؟ خو آقا ربیع امی همکاره، اویم بابا مشتریه. اتی طرز فکر یعنی چی؟ بابا مشتری، بابا مشتری، انگار من ننم. بابا مشتریه یا تی خواستگاره؟ حالا هر چی. یعنی تو خوش نیه تی خاخور ازدواج بکنه، تا آدم خوب برا خوشبخت بابا. آخه لیلی جان، هر کی ببو، بجز ال ربیع. من یعنی ال ربیع دینم، یعنی فکوفیچ دینم، مره بدای. یعنی چی آقا بهادر؟ آقا ربیع هم آدم خوبی ایسه. آره، آدم خوبی ایسه. خیلی من، ان مره تعجبه، خیلی مهربانه فروشگاه درون ته مره. چرا آخه؟ یعنی چی آقا؟ چی خاخور برار جلسه بگیفتی؟ نه، نه. مسئلهٔ خانوادگی بو، خانم سلام. وای لیلی جان، می زای بی‌تابی کنه، من باید بشم. آقای ترابی از رودسر، امی آشنایه. گمه یه فرش بهه، یه یخچال. انه شرایطه چطو بوگفتیدی؟ فرش خانه نقدی بهینه که 20% تخفیف داره، یخچال هم که با اقساط 10 ماهه. باش، می دست درد نکنه. خسته نباشین. قربان شم، سلامت. بهادر، امشب بیشین خانه، بازی نباید کنه. بهادر، ای سی، مده وی تابلو فرش بارد و خیلی بری بشه از هم. سلام، خوب، سلام، خوب، خوب، سلام. تابلو فرش ای جیده، بور بیزیم مده خیلی، خیلی تابلو فرش بگیر. خوب سی، شما خوب ایسی. شما خوب ایسی، آقا بهرنگ، واقعاً شرمندیم. دیشب بهادر بامو شمه مزاحم بوسته. نه، خاخور، ان چی حرفی زنی؟ بهادر امی کوچی برار، از این فرق نکونه. شما آقا، کوچی چی آقا؟ آقا، کوچی چی آقا؟ الان تو کوچی بیشتاوسی؟ دی بشم. هنی بازی بویی ده. نه. آقا، ایده کوچی. سر میشه بیزی تاکی. آره، خانم. آقا بهرنگ، به خدا شرمندیم. دیشب بهادر بامو شمه مزاحم بوسته، شمه خانواده بجا واقعاً معذرت خواهی. نه بابا، ان چی حرفی؟ اصلاً حرف زنی نباید. شمه اختلافات حل بوسته ده. حالا انشالله که حل بوسته. نه، راست صحبت بوگودم، ولی تی زیر کله شقه ده، خودتانم دنی دیه. تی تسای دارم میاره بارم خانه. خاخور، انه شمه مره بورید بخانه. می پیر ترس بخورده، می پیر دوتا سکته رد بوده. خو چی بوسته مگه؟ ان دیشب بوی اصلاً تمام امی خانواده دیلرزه، امی خانواده دگرگون دسته. وای، چی بوده؟ لباس نشتی، می پیر او موقع نمایش بازی گودی. تی لباس شیر بچه، ننم خرس بچه. حالا یا شیر بو یا خرس، دقیق ننم، انه دوگودی بیم. بامو بیرون دیو تو ترس و فلان، اشان انه تو شان تا سیدری بوری شمه خانه. چون امی خانواده ظرفیت شنه. یعنی نه، برو. یو پیله مار اگه یک بار دی همچین ترسی بخوره نمانه. آخه نه، می حواس نه. شما شمه اختلافات حل بکنی. آفرین، اختلافات ربیع هم زاکو خوبیست. من الان ایمه صحبت کنم. باش، باش. خواهش کنم. تعریف بدم. اگه بخوای بری امی خانه، اما بیت آمبولانس بنی امی در سر. نه، بیال و اینو ببر. سلام بیتا خانم. چه عجب بودی بابا. هفت خانه درسته مرتب بودم. بار باز زودتر بایی بیتا. چی بوسته؟ من کوچی چیزی بیرون بجور بایی. خب، بگو. بگو ببینم چی بوسته. بالاخره بگفتم. خب، چی بوسته؟ چی بگفتم؟ هیچی ده، مارجانه بگفتم. بگفتم آقا جان امرا حرف بزن. بس اصلاً بایی بی بخواه اصلاً مزهٔ دهن چیسه. خب، چی بگفته؟ هیچی ده، حالا بگفته باشه آقا جان امرا حرف زنه. ولی مگه شه آقا جان امرا حرف زن. تا حرف زنیم، عصبانی به اونو فشار شه بجور. دقیقاً درست آقای نقچی دوم. تی مار چی بگفته؟ گم که بگفته ده آقا جان امرا حرف زنم ده. نگفته چرا خور زودتر نگفتی؟ حق داره، هر چی مره بگه حق داره. 100 بار تره نگفتم بیتا، هر چی به تی ماره در میان بنه. اشتباه بودم. مادرتی، بالاخره هر چی ببه، یا آدم خو مار بای ببه. سمی مقصود کشه. خاله، تر فشار آورده نمسته که تو کنی منی امی دست سره. چه خواهی بکنی الان؟ یه تصمیم درستی بای بگیردی بیتا. وای، ننم. خاله، دنی 4 سال من حسام شناسم. ولی آخه اصلاً هیچ حرکتی نزنه. فقط زنگ زنه که من پروژه چی بکنم، چی بکنم، کی باید مثلاً ایتا حرکت بزنه ده. از او طرفم تیمور هر روز ایتا کادو. ننم ماشین هینه، بشیم رستوران دریایی. بیشتر محبت. خیلی، خیلی محبت کنه. ولی ننم چی بکنم. بچگی من همراه پیلا بوستم. من بهرنگ منه. ولی اصلاً حق داری، دوراهی خیلی بزرگی است. سخته واقعاً، تره درک کنم بیتا. ولی بیتا، تو هیچی مره بگو. تو هر چی از هر کس پنهان کنی، از من یکی نتانی پنهان کنی، دنی. تو مره بگو تی دیل که امره ایسه. تی دیل تره چی گه؟ حالا نه. آخه دنی چیسه الهام. حسام مره درک کنه. ولی تیمور همه چی پول دینه. تا گم ا کار کنم، پول دارم. تا گم نه بگم، پول دارم. ننم چی بگم. ولی خب مهربانه. چی خواهی بکنی بالاخره؟ یه کاری بای بکنی ده بیتا. وای، اصلاً می فکر فانرسه. اصلاً ننم چی بکنم. ده خسته بوستم. ولش کن، چی سفارش بدم، اصلاً نتانم حرف بزنم. چی خوری؟ ننم، هر چی ببوست. خیلی خوب، باشه. یعنی تو هیچی نخوای بگی خاخور؟ یعنی چی؟ اون دنه حق با تویه، گب نزنه. خاخور هیچی نخوای بگی، بوده. چشم، من از الان ده خفقان گیرم. قلا، قلا، قلا. کیسه؟ ا موضوع برای کی ایسه؟ قبل از تیمور ایسه. چند بار بگفته، من بگفتم نه، به خاطر شرایط می پروژه بگفتم نه. یعنی ا پروژه واسه تی زندگی به باد بدا تو بیتا. ا پروژه واسه تو بسه تو خیلی دوست داری، نه؟ اوف، من ده خسته بوستم. یعنی من ان همه گرفتاری و زمین و بهرنگ و ایته. گفتی کلا. وای باران، این چه شکلی؟ نه، بذار الان یه چیزی میگه. الان یه چیزی میگه. یعنی من ان همه گرفتاری دورون بیتا، بهرنگ گب ای طرف. ا زمینان ماجرا ای طرف. یعنی من ده خسته بوستم. شیشه شو. وای پویتر، باران. قرمز نه، آبی نه، سبز نه. اوکی، هفت رنگ، رنگین کمان اوسان بوتان. نه تو می کار بکنی. تی دیل صاف کون، دنیا قشنگه، تا بد بیرون غمه کی وقت تنگه. بگیر دست اونی که بیقراره، پیده قلبی نبه باز پاره پاره. بدین مهر خدای تا بمانی، پورا کن تی دیله با مهربانی، پورا کن تی دیله با مهربانی. بدین مهر خدای تا بمانی، پورا کن تی دیله با مهربانی، با مهربانی، با مهربانی. بیا خنده بکن، هیچ غم نمانه، بده نمانه، بده نمانه. واگرده دیل خوشی باز تره دوخانه، تره دوخانه، تره دوخانه. تو وسی زندگی امره بسازی، نباید کی تره هرگز ببازی. تو وسی زندگی امره بسازی، نباید کی تره هرگز ببازی.